سٹی نا لانا منشیات فروش آک ئسرہ یا گینگسٹر آک ئسرہ، غٹ سریاب ٹی متحد، کس ہیت کروک اف۔ دیرے پائے؟ داسہ نم تیٹ ہنبو، وزٹ کبو، چکر ہنبو۔ مطلب کس ء دلچسپی اف، ٹھیک کہ صحیح ء، پائے سٹی آن پیش تمار، گند پیش تما، و ہمیڑے مطمئن ء۔ سریاب ٹی کار، اگہ دا سریاب نا بندغ آک در پدر مریرہ تو مریر۔ کس ہچو داٹی فکر اف، نہ کس اس دا گڑا ٹی آواز بلند کرینے کہ بابا مچ مریر، داتا خلاف اسہ انت کیر۔ دا تو مست اسہ جاگہ ئسرہ، داسا پورا سریاب ٹی پھیلائنگانو۔ ہر گلی ٹی، کوچے ٹی نی اور ہندا منشیات ہم فروش مننگ ٹی، اور ہراکہ استعمال کننگ غٹ ہنداڑے، ہر تڑا غور اسہ بندغ اس تموکے۔ کنا تجویز انت ارے، ای ہمے وار ایس پی صاحب تو ملاٹک، ہندا اسہ تجویز اس ارے کہ نن ای اسہ میٹنگ اس خواہفیوہ سریاب نا چیدہ چیدہ انگا بندغ آتا۔ تو اوار تولنک، اوار اسہ اوتیکہ اسہ ہندنو لائحہ عمل اس کین، پائیدار اسہ راہ مر۔ بھاز سنگت، بھاز سیاسی پارٹی نا سنگت آک ننا اریر، اوتے تو ہیت کرینوٹ آک، او پارینو ٹھیک ء، نی میٹنگ اس خواہف۔ تو دا حوالے ٹی انشاءاللہ ای جلد اسہ گرینڈ میٹنگ اس خواہفیوہ، دا منشیات نا حوالے ٹی خصوصاً داتا ہیت ء کینہ کہ دا کہ نن امر ختم کین اور انت لائحہ عمل اس جوڑ کینی کہ انتئے غٹ تانکہ عوام نا جند بش متنے، دا کاریم تو مفسہ کہ اسہ بندغ اسے نا۔ تو غٹ بش مریر، غٹ بیدار مریر، غٹ انا ہندا خواہش ء کہ دا منشیات نا اڈہ غاک ختم مریر و دا بندغ داکان پیش تمیر۔ چاہے ہرا کنڈ آ دیر، شفٹ کیر تا، کوئٹہ آن پیشن دیر تا یا ہلیر داخل کیر تا، ہراکہ دا منشیات نا ٹرسٹ آک اوتیٹ داخل کیر تا، اوک ہم داخل کننگ کپسہ اوتے۔ تو ایک ایسے جگہ پہ رہے جو یہاں پہ اسٹیٹ موجود ہے، ہم اسٹیٹ کے ذریعے یہ ساری چیزیں کروائیں گے۔ اگر ہماری ضرورت ہو، ہم خود آئیں گے۔ ابھی ہم تو خود کسی کے اوپر کیس تو نہیں بنا سکتے یا کسی کو ہم پابند نہیں کر سکتے۔ جب تک حکومت، ریاست ہمارے ساتھ نہ ہو، یہ چیزیں تو ریاست کے تھرو کم ہو سکتی ہے۔ اگر ہم خود کریں گے تو اس سے ایک افراتفری پھیل جائے گا نا، یہ لوگ کہیں گے کہ بھائی یہ دیکھو سرکار کچھ نہیں کر رہی اور یہ آ گئے، تو اس سے نااتفاقی ہوگا میرے خیال میں اور انتشار بھی پھیلے گا۔ بالکل، ہم اعلیٰ حکام سے بات کریں گے، ایک دفعہ ایک ہم گریٹ جرگہ بلائیں گے، تو اس سے پھر ہم وہاں پہ طے کریں گے یہ ساری چیزیں۔ سریاب روڈ کے حوالے سے بھی چیزیں طے ہوں گی اور منشیات کے حوالے سے بھی۔ یہ دو چیزیں ہماری فوکس میں ہے کہ انشاءاللہ اس کو ہم دیکھیں گے اور جو ہمارے دوست ساتھی دوسرے پارٹیوں کے، ان سے بھی مشورہ کر کے ایک لائحہ عمل طے کریں گے۔